Estos son unos antiguos conjuros en náhuatl del siglo 17 para el dolor de cabeza, los cuales fueron obtenidos mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico, que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo 16. Conjuro para el dolor de cabeza. Tla kuel, tla xiualuikan, makuiltonaleke, semitualeke, in tiKuato, in tiKaxoch. Ak tlakatl, ak mauistli in ye kitlakoua in tomaseual? Nomatka neuatl, nitlamakaski, ninaualtekuktli. Teoatentli ika tikuitekiske, teoatentli ika tikmotlaske. Conjuro con agua para el dolor fuerte de cabeza. Tla xiualuia, nonan Chalchikueye. Ye, ye, tla nikan xokoniskaliti in totekuiyo imaseual. Conjuro con hierbas para fumar, para la hinchazón de cabeza. Neuatl nitlamakaski, ninaualtekuktli. Kana moketsa in ye kiixpolosneki nonaualtsontekon. Tla xiualuia, chiknaupa tlatetsotson, chiknau tlamateloli, in kiseuis nonaualtsontekon, kipajtis in tlatlauki pajtekatl. Niktsatsilia in sesek, in ejekatl, in kiseuis nonaualtsontekon. In tichiknau ejekatl, otikualkuik in kipajtis nonaualtsontekon. Kana nel in ooya, kana motlalia.